ہے دوس بیمار چھِ، ژٕ کیٛازِ گوٚو نہٕ تٔمِس خبرٕ تہِ؟ مگر تٔمۍ نے کوٚر نہٕ مےٚ فونٕے، مےٚ نے پَیی چھَنہٕ۔ مےٚ وٕچھ سُہ۔ بہٕ گژھے تیٚلہِ توٗرۍ۔ اَدٕ کیٛاہ نیر۔ اَدٕ کیٛاہ۔ ہے، ژٕ کٔرۍ زِ ہا توتہِ فونٕے، دوس چھا أتھی لگان بکار۔ ہے، مےٚ حظ گٔے ترٛےٚ دۄہ پٮ۪تھ۔ ہے، توتہِ کٔرۍ زِ ہا فونٕے، نہٕ فون، نہٕ کِہیٖنۍ، زن ژٕ وۄنۍ مایاکھ۔ پتہٕ کیٛاہ؟ تہٕ وۄنۍ رِچارٕج تہِ اوسُم نہٕ، کتہِ کرٕ ہا فون، وٲے۔ اچھا، وۄتھ وۄنۍ پکو ہسپتال۔ وٲے۔ گۄڈٕ آسہٕ بہٕ شیٖشس منٛز پان، بہٕ کیُتھ چھُس۔ اچھا، اصلٕے وۄتھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صٲب، چھُکھ حظ ٹھیٖکٕے؟ شُکر ربس کُن۔ اصل پٲٹھۍ چھُکھ حظ؟ کیٛاہ دٔلیٖل؟ کیٛاہ دٔلیٖل أمِس پیشنٹس؟ کیٛاہ دٔلیٖل؟ یہِ حظ اوس وٕنکیٚن روڈس پٮ۪ٹھ حظ پیومُت۔ اچھا، اچھا۔ مےٚ چھُ سمجھ یِوان أمِس کیٛاہ دٔلیٖل چھِ۔ نہ، أمِس ہے کیٛاہ تام بدلٕے پرابلم، یہِ چھُ کیٛاہ کران چھُ؟ مگر تانانی، یپٲرۍ چھِ ونان مےٚ چھُنہٕ سمجھ یِوان یہِ کیٛاہ چھُ۔ ہے، دود کتھُے چھُ یارا؟ ہے، یٔڈ تہِ تہٕ یٔڈ تہِ۔ اچھا، یٔڈ تہِ تہٕ یٔڈ تہِ۔ مےٚ چھُ باسان، أمۍ چھِ کم از کم زٕ ژور گُپن کُنی زٔنۍ کھیٚمٕتۍ۔ وٲے۔ ژٕ پرٛژھُس پانے کیٛاہ دٔلیٖل چھِ۔ ہے، وٲے۔ نہ، ژٕ کیٛاہ کھیوٚتھ یارا؟ مےٚ حظ کھیٚیہِ بَڑٕ ماز۔ 14 کِلوٗ۔ 14 کِلوٗ؟ 15 پٮ۪ٹھ 9 کِلوٗ۔ اچھا، اچھا۔ اِنسانٕے اوس نہٕ۔ سُہ بایا، أمِس لگنے کم از کم 2 ہفتہٕ انفیکشن ژَران۔ مےٚ چھُ باسان، أمِس ما پیٚن أنٛدرم تہِ بدلاوٕنۍ۔ اچھا۔ أمِس چھُ گیس گوٚمُت زبردست، أمِس چھُ پھٹنٕکۍ چانس زیادٕ۔ بہٕ کرُس کینٛہہ انجیکشن بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ أمِس کِہیٖنۍ کٔرِتھ، مےٚ دِیِو معٲفی، بہٕ ژلہٕ، بہٕ ییٖژ ہن فُل۔ بہٕ کرُس أمۍ سُنٛد مرنُک اوس سہلٕے، یہِ کیٛاہ سا مارِ مےٚ تہِ، أمِس دِ یہِ، أمِس روزِ یہِ کم سے مگر کم یہِ آسہِ نہٕ پننہِ پانُک خیال روٗد، سُہ چھا انسان؟ وۄنۍ اگر مرنُک یہِ تہِ کرہس کینٛہہ انجیکشن نتہٕ انجیکشن۔ یہِ پکناوٕ ژٕ وارڈس منٛز، أمِس کرٕ بہٕ تٔتی علاج۔ ہے، ڈاکٹر صٲب، ہے، ڈاکٹر صٲب۔ ہے، یا کری تٔتی انجیکشن۔ ہے، علاج ہا کرو تھوٚد وۄنۍ۔ پتہٕ یا کری تٔتی انجیکشن، پتہٕ۔ تَمہِ علاوٕ کَرو اَکھ چیٖز یار میٛانہِ کَتھ، ژےٚ اوترٕ اوسُے سُہ دوس ہسپتالَس منٛز سۭتۍ، سۄے یَو 10 دۄہَن اوس ایڈمِٹ، ژٕ دِژٕس نہٕ تٔمِس نظرا تہِ؟ ہتا، مےٚ وَن تہٕ اَکھ کَتھ، وٕنکیٚنَس آسہِ دوس یار آسان مطلبٕے، مےٚ ما کَریو تٔمِس زارٕ پار، ژٕ وَل مےٚ، مےٚ تُل، مےٚ ما ٲس مجبوٗری، مےٚ وَنیٛاوا تٔمِس؟ اَمیُک مطلب گوٚو، اَز گژھِ نہٕ وفا کَرُن کٲنٛسی۔ یہِ حظ چھُنہٕ سُہ زمانَے، مےٚ کَتہِ کوٚرمَس زارٕ پار؟ اگر وفا کَرو کٲنٛسہِ، پَتہٕ گژھِ ہے یاد روزُن، مگر ژٕ چھُکھ لاخٲر اِنسان اَمہِ حساب۔ ہے ادا، یہِ چھُس ڈاکٹر صٲب، تہِ چھُس پانَس چھُس۔ ہے، وۄنۍ دِ مےٚ معٲفی، بہٕ نیرٕ۔ خۄدایَس حوالہٕ، بٔرِو، ییٚتہِ بٔرِو۔ ما نیرِ ٹاسٕے۔